درست سرپد ایں کہ مروچی ما پرچا نشتگیں، ما چیا نشتگیں۔ مروچی 6 روچ ایں کہ ما شما شہید فدا چوک ءَ نشتگیں، دھرنا دیگ ءَ ایں۔ بلے تنیگا مئے کرا چشیں مردمے نیتکا کہ آ مئے گپا گوش بداری۔ 6 روچاں چہ باوجود ریاست بلوچ ءِ زند ءِ سرا انچو سیریس نہ انت کہ آ با اختیار مردم دیم بہ دنت نیگوشیئیشن ءِ واسطہ۔ آ مذاکرات ءِ واسطہ با اختیار مردم دیم بہ دنت۔ بلے کئے پیداک انت؟ مذاکرات ءِ واسطہ بے اختیار مردم پیداک انت۔ لہتے کٹ پتلی ہم پیداک انت کہ مئے خلاف زورگ ءِ واسطہ۔ ما شما درست سرپد ایں کہ ریاست و لہتے نام یادیں ریاستی مردم کہ ہستاں، آئی نظام ءَ چلائینگ ءَ انت۔ آئی فیصلہ کتا کہ بلوچ بے کنگی نہ انت، بلوچ گوشدارگی نہ انت، بلوچ کشگی انت، بلوچ ءِ نسل کشی کنگی انت۔ آیا منی یک جستے، ادے نندوکیں مچیا گوں منی یک جستے، آیا بلوچ انچو جنگ و کشگ بی، ما وتی بربادی ءَ چہ تماشا کنیں؟ اناں، یقیناً اناں، پرچا کہ ما یک زندگیں قومیں، مئے راجدپتر گواہ انت کہ بلوچ یک زندگیں قومیں۔ مرچی من پہر کنی، مرچی من پہر کنی، ہمے گپا گوشی کہ مروچی چیئرمین غلام محمد، کمبر چاکر، بانک کریمہ و ایدگہ درست شہیدانی قربانی ءِ برورد انت کہ مروچی کیچ ءِ لس مہلوک نشتہ، مرچی کیچ ءِ لس مہلوک در اتکہ۔ مرچی کیچ ءِ لس مہلوک ءَ باور کنائینتا، تہنا کیچ ءَ نہ، تہنا بلوچستان ءَ نہ، بلوچستان ءَ ہوار سرجمیں دنیا ءَ ہمائی پیغام داتا کہ مزاحمت چی ایں۔ ما زانیں، ریاست ءَ زی منا جتگ، زی منا کشتگ، ریاست مرچی اوں منا کشی، ریاست منا باندا اوں کشی۔ اے تسلسل انچو برجاہ انت، بلے اے ظلم و زوراکی مارا دیمپانی کنگی انت۔ مئے کماشاں، مئے مات و پتاں مارا اے دست نہ داتگ کہ ما ہاموش ببیں، ما بنندیں و ندارہ بچاریں۔ یقیناً ما ہرچ ہما ظلم ءِ دیمپان بیں کہ ریاست مئے گوما کنگ ءَ انت۔ لہتے چیزاں کہ ہمارا سنجیدگی ءِ گوما زورگی ءَ کہ مروچی چوشیں مزنیں مچی اتکا، لس مہلوکی کہ آئی ءَ یک امیدے مئے گوما بندوکی۔ ادا بالاچ ءَ ابید کہ مروچی مئے تحریک گوں بالاچ ءَ ڈیپینڈنٹ نہ انت۔ بالاچ نہ اولی بوتا، نہ بالاچ آخری بوتا۔ داں کہ بلوچ ءِ جہد ہستیں، داں کہ بلوچ ءِ جنگ ہستیں، انچو بلوچ ءِ پسگ جنان بو، بلوچ ہما کہ تنگوئیں بچ ءَ مات ءَ وتی چم ءِ چارگ ءَ دل نہ بنتیں، آ ہمے پیتیانی باہوٹ کنگ بنتیں۔ بالاچ یک نامے ءَ، اگاں ما گوست ءَ بچاریں، بالاچ گہگیری ءِ چیدگے۔ بالاچ یک ہسٹوریکل نامے کہ کرن ءَ چہ گوزان ءَ پیداکیں۔ بالاچ مزاحمتے، بالاچ مئے ہمتے۔ ہرچ کرن ءَ بالاچے کہ ودی بی، گڑا یک سمی اوں ودی بی۔ مروچی بوت کنت، لہتے انچیں سمی ہستاں کہ آ کارست گمنام انت۔ آ کارست ءِ نام نی، آ کارست دیما نیتکگ انت۔ لہتے کارست دیما کیت، لہتے کارست گمنام بی۔ مروچی اے بالاچ ءِ حد ءَ نجمہ ودی بوتگ۔ یک چیریں گہگیری ءِ چیدگے، یک کارستے، نجمہ مرچی ہما سمی ءِ کرد ءَ پیلو کنگ ءَ انت۔ ریاست اگاں وتی بے ریائیں ظلم ءُ زوراکی ءَ بند نہ کن، اے آس کہ مئے دل ءِ تہا روکی، ما ریاست ءَ انچو ہمے آس ءِ وڑا مانداریں۔ کیچ کہ چو در اتکا، کیچی وڑیں مچی ءَ در اتکا، کیچ ءِ ہمے آس ریاست ءَ سوچی۔ اے اولی بار نہ اِنت، ہمے آس 2006 ءَ ہور بوتا کہ اکبر بگٹی ءِ زمانگ ءَ کیچ ءِ توکا انچو پرشت ءُ پروش بوتا، پورا 1-2 ماہ ءَ پورا کیچ ءِ دکان بند بوتگا۔ بینک پروشگ بوتگ اَنت۔ اے دور پدا کیت اِنت۔ اگاں ریاست وتی ظلم ءُ زوراکی ءَ ہمے وڑا برجاہ کنت اِنت، ما اوں ریاست ءِ دیما ہمے وڑا دیمپان بیں۔ ما نہ ترسیں، ما زانیں، ما گپ کنیں نہ کنیں، یک جنگے جنزگ ءَ ایں۔ آ جنگ، جنگ ءِ توکا کس نیوٹرل بوت نہ کنت اِنت۔ تو بلوچ ئے، تو گون ئے، گون نہ ئے، انڈائریکٹلی تو ہوار ئے۔ ہر وھدا کہ جنگ باں، جنگانی توکا لس مھلوک متاثر بی۔ اگاں ریاست سمجھی کہ زمین ءِ گوما مہر کنگ، وتی وطن ءِ گوما مہر کنگ، وتی گلزمین ءِ گوما مہر کنگ، اگاں کالونائزر ءِ چماں گناہ ءَ، گڑا اے گناہ ما کتا، اے گناہ ما ہزار ءَ سال کتا ءُ کنگا ءُ دیما ہم کنن ایں۔ وتی گلزمین ءِ گوما مہر اگاں ریاست ہمینچو ظلم کا، ہمینچو جبر کنتی تھی، بکنتی، ما ظلمانی دیمپان بی، ما نہ کنزی، ما پشتا نہ کنزی، اے تحریک ہمے وڑا روان کنتی تھی۔ اے اولی رند نئیں کہ یک بالاچے شہید کنگ بوتا ءُ چار راہ ءِ سر ءَ ایری۔ اے شہید پدا چوکی، پدا ہما شما درست زانی، پدا ہا کیچ ءِ چک چک زان کہ پدا کے ایں، پدا ءِ گہگیری ءِ مزاحمت ءِ چیردگ ایں کہ مروچی ما پدا چوک ءَ نشتگ ایں۔ اے اچ کہ ظلم ءُ زوراکی بیتیتی، ہمے پدا چوک ءِ دلبند ءَ کنڈ بنتیتی۔ اچ کہ ظلم ءُ زوراکی بیتیتی، ما ہمیدا کائیں، ہمیدا کائیں پریات کنیں، ہمیدا کائیں گپ کنیں۔ ما ریاست ءَ گوں مخاطب اوں۔ اگاں ریاست مارا انسان لیکی، اگاں ریاست مارا مردمے لیکی، گڑا ریاست چار انچیں مردم دیم بداں کہ آ بااختیاریں مردم بہ بنتی۔ آ اے وڑیں کٹ پتلی مہ بنتی، آ کہ بیایا اے گپ ءَ بگوشاں کہ ما ہچ کت نہ کناں، مئے دست ءَ ہچ نیستی، بدسلوکی بہ کناں، بدتمیزی بہ کناں، دوشی چی بوتا، دوشی عثمان بدتمیزی کنگ ءَ اِنت، ہما مردم نادینک بوگ ءَ اَنت کہ الف بی ءِ فرق ءَ نہ زان اَنت۔ مروچی ہما مردم دیما اتکگ اَنت کہ آیاں مکتب جاہ ءِ شکل نہ دیستہ، آیاں اسکول ءِ دیم نہ دیستہ، آیاں اسکول ءِ پشت ءَ ونتہ، کجا ونتہ، ہچ نہ دیستہ۔ لہتے انچیں کٹ پتلی ءَ کہ منی ءُ تئی نسل کشی ءِ واستہ کارمرز کنگ بوگ ءَ اَنت۔ اگہ ما تو ہمے وڑ ءَ کارمرز بیں، ہمے وڑیں مردم ہزارانی کچ ءَ ودی بنت ایں۔ اگہ ما تو ہرچ ظلم ءُ زوراکی ءَ دیمپان بیں، گڑا ریاست نزور داری، ما تو مھکم بیں۔ منی ءُ تئی ہاموشی ریاست ءَ ہرچی کنگ ءِ اجازت دنت ایں۔ مرچی اگہ ریاست ءَ بلے کتینے کہ بلوچ یک انسانے، بلوچ یک زندگیں قومے، گڑا منی ءُ تئی مزاک چو زورگ نہ بوتیں۔ ما ادا نشتگاں، ما گوں وتی چکاں ہوار، شیرمچیں چکاں ہوار، زالبول، پیر، کسان، درست نشتگاں ادا۔ ترا ریاست مردم سمجھگا نئیں۔ ریاست ترا جانورے لیکی، کولونائزر ترا ہچ بر مردمے نہ لیکی۔ آ کہ زوراور ہستی، آ ہر وھدا ترا گوں ہما جانور ءِ نز ءَ چاری کہ تو یک وحشی ئے، تو یک جانورے ئے، تئی گوما ہر وھدا ہمے زبان ءَ گپ کنت ایں کہ ترا مردمے نہ لیکی۔ اگاں ترا مردمے بلے کتینے، تئی بلوچ وھدے کہ کورٹ ءَ آرگ بیتیتی، ریمانڈ ءَ دیگ بیتی، آئی ءَ چہ باوجود آ کشگ بی، آ دور دیگ بیتی۔ ہچ قانون ءِ تہا اے نیستی کہ یک مردمے وھدے کہ جسمانی ریمانڈ ءَ دیم دیگ بیتی، آئی ءِ لاش بیتی، آئی لاش دور دیگ نہ بی۔ بلے ریاست ءَ مارا چیلنج کتا، ما ہوں ریاست ءَ چیلنج کنیں کہ تو ہمینچو بالاچ ءَ و گونگیں بچانی لاش ءَ دور دیئے۔ مرچی ما ادا نشتگیں ہزارانی کچ ءَ، باندا ما لکھانی کچ ءَ ادا چہ دار کئیں، ترا آس مان داریں۔ ما پشتا نہ کنزیں، ما ہچ بر پشتا نہ کنزیں۔ مرچی بالاچی، بالاچ بگندے باندا گلزمین ءِ باہوٹ کنگ بیتیں۔ بلے ادا بالاچ وھدے کہ گلزمین ءَ باہوٹ کنگ بو، ما تو پشتا مکنزاں۔ اے جیڑہ تنا بالاچ نہیں، اے مانو بوت کنی، اے باندا تو بوت کنے، اے ظلما چہ ما تو رکت نہ کنی۔ اے تحریک کہ انچو برجم داشتا، اے مچی کہ انچو درتکا، زیک ما کم بوتگیں، مرچی ما گیشتریں، باندا بایدے ما چدو گیشتر ببیں۔ ما ہر وھدا بالاچ گونگیں براتانی ودارا مکنیں کہ بالاچ شہید بی ما کائیں گپ کنیں، بالاچ شہید بی ما کائیں ادا اوشتیں، بالاچ شہید بی ما کائیں مزاحمت کنیں۔ مزاحمت بلوچ ءِ رگ رگ ءِ توک مانے، مزاحمت بلوچ ءِ خون ءِ توک مانے، مزاحمت ترا کنگی۔ بلوچستان ءَ چوچی ہچ و ہچ لوگ پش نہ کپتا کہ آئی ءِ توکا یک گونڈوے بیگواہ نہ بوتا، یک گونڈوے جون دور دیگ نہ بوتا۔ ما ادا نشتگیں، ما بالاچ ءِ واسطہ انصاف لوٹگا۔ بلے چی بو؟ مندا یکے شہید کنگ بو، شہیب نام تی۔ مطلب، ریاست ءَ ترا چیلنج کتا کہ تو نندے بھی من ترا جنی، تو آموش بے بھی من ترا جنی، تو نندے بھی من ترا جنی۔ ما ادا دھرنا سر نشتگا، ما بالاچ ءِ واسطہ انصاف لوٹگا، دگہ بالاچ شہید کنگ بو۔ اے تسلسل ہمے وڑا بر جائیں، پشتا کنزگی نہیں، توانا بوگی، ترا زوراور پروش دیگی۔ منت وار۔